Wan wie doa nu kjikjen doonen no daut Schultjefeel, waut daut deit, un woo wie kjennen ut onse Trubbels rutkomen, ons Schultjefeel, daut brinjt ons Vetruen rauf. Daut brinjt ons onse Jemeenschoft uteneen met dän Näakjsten un daut helt ons aun de Vegangenheit. Soo, wan wie onse Koma derchkjikjen doonen, daut meent, aus es ons Hoat, dan woa wie kjikjen seenen, waut doa es. Ekj hab hia dit soo een Blaut, waut ekj hab oppjemoakt. Un doa es daut soo aus, woo daut oppschriewen. Schriew die daut opp. At least dree Dinja, ooda Dinja seenen, waut die schwoa sent aum Hoat. Dinja fa Menschen, waut die schwoa vedroagen kaust. Un dan schriew de Uasoak. Wuarom? Wuarom es mie daut schwoa äwa daut Dinkj? Un waut sent de Foljen doavon? Waut fa Schoden hab ekj jekjräajen doaderch? Un waut es mien Poat doaraun? Wua hab ekj mie vesindicht doabennen? Un soo schriew de Dinja ooda de Persoon opp un go de Rieej doa de Lenjd. Daut es nich bloos sajen, oh, ekj hab oppjemest. No, wie gonen nu een deepa nenn. Wie gonen en Eenselheiten nenn, woo wie kjennen Dinja äwakomen, woo wie kjennen daut Schultjefeel äwakomen. Oba nich bloos daut, doo daut uk goode Dinja, Persoon, waut een Säajen sent en dien Läwen jewast. Schriew dee opp. Schriew dee, doa es daut soo opp daut näakjste Blaut nopp. Un doo mea von de goode Dinja oppschriewen, aus von daut Negative, von daut Schlajchte. Un oba wan du daut ieescht hast, wan du daut ieescht doljeschräwen hast, waut de Schoden es, ooda waut de Foljen, de Wirkjunk doavon es, doa sent veschiedenste Dinja bowen. Soo aus eenjemol dan es bloos onse Jemeenschoft jebroaken. Ooda wie haben eene Oabeit veloren, wie haben Jelt veloren, ooda ons Maun haft Jelt veloren, ooda eene Oabeit veloren. Daut es een Dinkj. Eenjemol es daut onse Sechaheit. Wie sent ons nich secha, ooda wie sent nich safe fa de näakjste Persoon, ooda wie sent, ons Vetruen es beschädicht worden. Daut es noch een Dinkj. Näakjstemol dan es et, daut wie sent sexually abused worden, wie sent sexual mesbrukt worden. Un soo daut sent doa väle Dinja. Un oba wan du eene Persoon best, waut du aus mesbrukt worden, mie deit daut leet, daut du daut hast must derchgonen. Daut es een sea schwoaret Dinkj, ekj weet daut. Un oba soo aus wan du doa best derchjegonen, un du hast dit soo, wen, bie mien Poat, waut es mien Poat en de Video? Dan schriew doa nopp, nich schuldich. Besonda wan du best een kjlienet Kjint jewast, waut daut to die passieet es, ooda wan du aul eene groote Persoon wieescht, un oba du hast kjeene Saj doabennen. Dan schriew doa han, nich schuldich. Wan daut to eenem passieren deit, daut well emma soo moaken, daut daut es eenem siene Schult. Eena haud nich rajcht aunjetrocken, eena haud sikj nich rajcht oppjestalt, eena haud de eent de Chance, de näakjste de Chance to goot doajeloten. Daut Schultjefeel, ooda dän aundren Menschen wellen sea leicht eenem daut Schultjefeel nopp. Oba wan du kjlien wieescht, ooda du doa kjeene Kontroll bennen haudst, dan schriew doa fa dien Poat, nich schuldich. Hab daut bloos kloa, daut daut nich woat sennen, daut es aules diene Schult. Daut tweedens es, wan wie onse Fäla, waut wie doabennen han, wan wie dee aunnämen. Wan wie nich to stolt sent, om to sajen, hey, ekj hab doabennen uk Fäla jemoakt. Wan Spricha 20, Varsch 27, dee sajcht, de Herr haft ons een Vestaunt un Jewessen jejäft, un wie kjennen ons von ons selfst nich utkjleewen, daut ons Vestaunt, ons Jewessen, daut kjemt met ons met. Soo wan wie tru sent doamet, wan wie nich sajen, daut wie han kjeene Schult bennen, wan wie nich aundre blämen, un wan wie ons nich ons selfst cheaten. Un daut dreddens es, wan wie Gott froagen om Vejäwunk. Daut es eendoont, woo blootroot onse Sind sent, oba Gott well ons dee witt wauschen, soo aus fresch jefollna Schnee, soo aus Jesaja 1,18 sajcht. Un Johanes 1, Varsch 1, 8 sajcht: Wan wie sajen, daut wie nich Sind en ons han, daut wie sent nich schuldich, dan läajen wie ons selfst ver, wiels jieda eena von ons deit sindjen. Un dan de näajende Varsch, dee sajcht: Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons onse Sind. Soo, woo kjenn wie Gott froagen? Woo kjenn wie Gott froagen no ons Sind vejäwen? Daut es, wie woaren nich prachren, wan hee sajcht: "Ekj vejäw die frie." Wie woaren nich sajen: "Wan du mie woascht de Sind vejäwen, dan woa ekj die soont doonen." Ooda am sennen to betolen met irjentwaut. Wie woaren daut bloos jleewen. Wan hee sajcht, daut wie am doonen froagen, dan woaren wie daut jleewen, daut hee daut uk jedonen haft. Vieedens, wie woaren onse Sind to dän Näakjsten bekjanen. Wiels Jakobus 5,16 sajcht: "Bekjant eena dän aundren june Fäla un bät fa enaunda. Wan daut, dan woa jie jeheelt woaren." Wiels de mieeschte von onse Sind, dee haft to doonen met, dee es vebungen met de näakjste Persoon. Soo dan es daut needich, daut wie to dän Näakjsten dee uk bekjanen. Soo, to wäm saul ekj dee dan bekjanen? Saul ekj dee emma bekjanen to dee Persoon, wua ekj mie vesindicht hab, ooda wua ekj schuldich aun sie? Eenjemol es daut bäta nich. Hia es dit soo, sajcht daut, du saust dee bekjanen to eene Persoon, waut du Vetruen opp hast. Eene Persoon, waut die woat vestonen kjennen. Eene Persoon, waut doa soo riep en Gott es, daut dee nich woat sikj tieren äwa waut, met waut du to dealen hast. Un vieedens, eene Persoon, waut Gott soo leewen deit, daut dee die woat soo vejäwen, aus Gott die vejäwen deit. Soone Persoon aus daut. Wan du soone finjst, dan deist daut bie soone Persoon. Wiels Heilunk kjemt bloos doano sea derch, aus waut du Dinja oppmoakjen deist. Un ea dee dootschriewen. Irjentwoo, wan wie Dinja dootschriewen, krakjt soo aus ekj säd, wan wie Dinja dootschriewen, waut ons wee doonen, Menschen, waut ons haben wee jedonen, irjentwoo, wan wie dee dootschriewen, daut jeit von ons Hoat no ons Mul un no onse fingertips, no onse Finjasch. Un wan wie daut dootschriewen, dan deit daut deepa oabeiden, aus wan wie daut bloos sajen doonen. Fefftens, nemm Gott siene Vejäwunk aun un vejäw die selfst. Daut sajcht: "Aule haben jesindicht un sent nich goot jenuach ver Gott, ver Gott siene Harlichkjeit un aule motten ver Gott en Ordnunk jebrocht sennen." Daut hab wie derch siene Jnod doonen un derch sien frieet Jeschenkj, waut hee ons jejäft haft, doaderch daut Jesus Christus aum Kjriez lieden un stoawen deed fa die un fa mie. Daut es, waut hee daut kunn doonen. Soo, woo schauft eene Vejäwunk? Woo schauft daut, wan Gott ons vejäwen deit? Gott, wan hee ons vejäwen deit, daut es plazlich. Daut es nich, wie motten sajen, morjen ooda wie motten sajen, äwamorjen ooda näakjste Wäakj. Daut es plazlich, waut hee ons vejäwen deit. Hebräa 4:16, dee rät doavon. Tweedens es, daut es frie. Daut kost nuscht, nich wieda aus diene Deemoot, dien Hanjäwen, dien Stolt oppjäwen. Soo lang aus du een Stolt aun die hast, dan woascht du die nich to een Mensch oppmoakjen. Du motst to Gott sajen: "Hey, vejeff mie dit." Un oba väl mol, wan wie een Stolt aun ons haben, dan sent wie soo en denial un ons sent de Uagen blint, daut wie nich mol selfst seenen, woo wie aum orrajchten bennen sent. Dreddens es, daut es komplett. Wan Gott ons vejäwen deit, daut es komplett, soo aus Reema 8 Varsch 1 sajen deit. Soo, wuarom wurscht du dan noch emol doafäa woaren, om dän Schuldjefeel to äwakomen? Soo, noch eemol. Wan du daut, soo aus du dit jemoakt hast un du hast de dree Klaussen ea jedonen un daut doa jeschräwen, dan congratulations. Wiels sea väl Menschen, dee jäwen opp. Dee jäwen opp en de ieeschte Klauss, dee jäwen opp en de tweede Klauss. Wiels daut es eemol schwoa en eenem siene Seel, en eenem sien Hoat, bennen to growen sennen, waut doa bennen es. Oba wan du soo wiet jemoakt hast, congratulations. Wan du nu daut toom ieeschten Mol kjikjen deist, dan moak ekj die Moot, go trigj no de Klauss kjikjen von "Ekj bruck Help". Ekj mott daut toostonen, daut ekj bruck Help. De tweede Klauss es Help sieekjen. De dredde Klauss es Dinja loosloten. Soo, sieekj die dee, daut sent de dree Klaussen ver dit. Wan du nu noch nich jekjikjt hast, go trigj, go daut derch un kjikj dit un oabeid daut derch, toom daut du kaust dien Schultjefeel, dien schwoaret Hoat kaust äwakomen, soo aus de Psalmist sajcht. Jlekjlich es dee, waut de Sinden vejäft sent. Froo es dee, waut de Sinden toojedakjt es. Un dän Mensch, waut dee bekjant haft, de Sind es daut leicht. Un daut es, waut wie aula wellen. Wan wie met ons Schultjefeel sent, dan ha wie eene Schal rom ons, wan wie wellen ons selfst beschitzen un wie han Weedoag, wie wellen nich mea wee jedonen woaren. Soo, daut sent dree Dinja, waut Schultjefeel deit. Dee moakt onse confidence, ons Selfstvetruen brinjt dee doa. Dee brakjt onse Jemeenschoft met dän Näakjsten un dee helt ons faust enne Vegangenheit. Fief Dinja, toom ons Schultjefeel äwakomen. Daut es, doo een inventory, sieekj en dien Hoat, seenen waut doa bennen es, daut Goode un uk daut Schlajchte. Sieekj, waut doa bennen es. Tweedens, erkjan diene Fäla. Saj, doo daut nich vestrieden, diene Fäla, waut du hast jemoakt. Bäd om Vejäwunk, bekjan daut met dän Näakjsten, waut du Vetruen opp hast. Un fefftens, nemm Gott siene Vejäwunk aun un vejeff die selfst. Daut es schwoa, om sikj selfst to vejäwen, wan eena messed up, un daut well eena nich soo, un dan, oba daut brukt, daut eena sikj selfst vejäwen kaun, wan aundasch kaun eena uk nich daut Schultjefeel raufkomen. Dankscheen fa aunhorchen, hat eene jesäajende Tiet wieda. Bat wada hia.